Jêng lah nau tih păng ri mpơl lah nây lah. Păng mpơl lah nôk i Pôl ê hŏ gĭt Kôranh Brah. Păng hŏ rêh, jêh ri tĭng neh ntu rêh. Jêh ri mâm ƀư nau i Pôl lah tiă mâm ƀư? Lah nau tih jêng gâp a jêng mrô nguay nau tih. Yor ri he saơ nau tih i Pôl tiă păng geh nau ê lah, he lah mhĭk săk, tiă ƀă. Păng geh humble. Păng geh mhĭk săk. Yor ri he saơ tiă mâm ƀư jêng i Pôl ŭch lah tiă jêng khlay, Pôl ŭch nkah. Nau Brah Ndu a jêng là chắc chắn nau ngăn. Mâu hôm geh lah vĭ vẹo ôh, nau Brah Ndu khlay jêng ngăn. Yor ri he saơ tiă, Brah Yêsu jŭr ta neh ntu a mục đích jêng păng rklaih kon bunuyh he. Yor ri kon bunuyh he mâu blao rklaih êng kon bunuyh he ôh. Jêh kon bunuyh he mâu geh nau sŏng tâm he. Tơ lah he blao rklaih he nơm, tơ lah he bunuyh sŏng, jêh ri Brah Ndu păng mâu hôm jŭr ta neh ntu. Yor ri he mâu blao rklaih he nơm, jêh ri mâm ƀư? Yor ri Brah Yêsu păng jŭr ta neh ntu a, gay ma rklaih mbu nơm i sŏk dơn. Những ai tiếp nhận Chúa. Vậy là Đức Chúa Trời yêu thương thế gian, đã ban Con một của Ngài, tiă ƀă. Nhưng hễ ai nhận lấy Ngài, tức là tiếp nhận Chúa Giêsu. Những ai tiếp nhận, he saơ. Păng ăn kon păng nơm ma lam kon bunuyh, ƀiălah i nuyh i sŏk dơn. That is question. Păng ăn lĕ kon bunuyh geh nau tâm rklaih di. Păng mâu ăn kon bunuyh he rôh rai ôh. Ƀiălah mâm ƀư đê̆ kon bunuyh he ŭch jêh ri tiếp nhận Chúa Giêsu, tiă ƀă, đê̆ dơn. He saơ tiă. Yor ri he saơ khlay nau i Pôl ŭch nti nkah jêh ri tâm phung chroh he tâm ban nây. Nau mi tâm ban nây, ƀiălah tâm nau mi tâm nây. Ƀoi nây tâm. Yor ri he saơ tiă jêng là mục đích that Christ Jesus came into this world to save sinners. Yor ri he saơ tiă, Brah Ndu gĭt he mâu blao rklaih he nơm, păng gĭt. Yor ri păng njuăl Brah Yêsu nây jŭr ta neh ntu a, gay ma rklaih kon bunuyh he. Bunuyh i obey, obey God. Nuyh i klach yơk Brah Ndu. Yor ri he saơ nau tâm rklaih tiă, Brah Ndu kuăl Nôê, Abraham. Mâu hôm Brah Ndu kuăl jêng bar hê nây jêng lah sŏng. Păng kuăl nuyh sŏng. Nuyh sŏng jêng lah nuyh tông bâr. Tông bâr Brah Ndu, Brah Ndu kơp sŏng. Nar aơ tâm ban nây. Oh nô he, phung chroh he, tông bâr Brah Ndu, Brah Ndu kơp sŏng. Brah Ndu jêng mâu saơ ôh Brah Ndu lah phung tông bâr Brah Ndu kơp sŏng. Gâp mâu saơ Brah Ndu lah kơt ri. Phung i tông bâr Brah Ndu kơp sŏng. Klach yơk Brah Ndu. Nây yor he saơ tiă du ntil lah ueh Brah Ndu. Brah Ndu hôm e geh nau yô̆ ma he. Ăn he, he lah du cơ hội, cơ hội ăn he geh nau rêh tâl bar. Yor ri ntŭk he si tâm ôi măng. Neh ntu jêh ri mâu ăn he nau đăp mpăn ôh. Ăp mông nar he rŭng răng, rôch rnăp, jâk jêr tâm neh ntu a. Yor ri he saơ nar aơ he nsrôyh he rêh tâm neh ntu, yor lah he geh nglay săk, jêh ri geh huêng. Bar aơ a he rêh tâm neh ntu păng geh nau jêr, păng geh tâm dăp. Nglay săk ŭch ndơ neh ntu, huêng ŭch ndơ Brah Ndu. Yor ri bar aơ a păng tâm dăp. Tơ lah he tĭng ndơ neh ntu, jêng he rôh huêng. Tơ lah he tĭng huêng, he geh nau rêh maak. Brah Ndu ton, nê jêng ndơ Brah Ndu ton, geh nau rêh maak. Nau maak nê mâu geh đah so sánh đah Việt Nam, tâm neh ntu ôh. Tâm neh ntu ôh, păng mâu dơi so sánh đah thiên đàng của Chúa và thế gian, păng mâu dơi so sánh Brah Ndu. Nau ueh. Nau Brah Ndu lah nau ueh, mâu dơi geh so sánh. Ueh đŏng tâm neh ntu ôh, he saơ ăp ntŭk, he saơ ueh ueh, nhi jay, ntŭk pal, ntŭk kalưn, he saơ ueh ueh. Bialah Brah Ndu lah mâu hôm geh dơi so sánh, mâu hôm geh tâm ban. Nau ueh. Yor ri Brah Ndu prăp ma phung klach yơk ma Brah Ndu. Tâm ăp mông nau. Nây jêng i nau khlay, he chroh ma Kôranh Brah. He uănh ta ma gưl bar bar nây. Yorlah saơm ri he tâm ban lĕ jêng rluk, mâu blau tông bâr, nkhah du, jêng dĭk ma ăp ntil nau kơnh, jêh ri ma nau nglay săk ŭch, gŭ rêh tâm nau i mhĭk, jêh ri tâm nau kơnh, bu tâm rmot, jêh ri he tâm rmot ndrăng he. Jêh ri he say kăl e, saơm ri. He gŭ, mâm ƀư, jêng lah ntŭk hay lah rluk. Mâm ƀư jêng lah i Pôl lah kơt a jêng khlay, yor he kăl e, jêng he mâu geh chroh ma Brah Ndu. Jêh ri mâm ƀư he gŭ, jêh ri mâu geh tâm ntông sưr. Jêh ri ƀư dĭk ăp ntil, lah dĭk ăp ntil, kơnh ăp ntil, dơn lah săk. He gĭt jêng gơ̆ i dĭk, gơ̆ i kơnh ăp ntil nây. Yor ri he gŭ ta neh ntu, jêh ri kăl e, jêng ma he mâm ƀư he yơk mbah ăp ntil brah dê bơh. Ăp ntil brah he yơk, Brah Yôk, Brah Yang, Brah Adak, ăp ntil, nói chung là ăp ntil. Tâm nglay săk tâm ban. Có khi he, nôk lĕ he vi phạm 10 điều răn, he vi phạm lĕ njêng nây. Brah Ndu lah vay lơi ta kơt brah êng mâm ƀư, nê roi bŭk dia. Kon bunuyh he ƀư. Jêh he vi phạm lĕ tâm 10 ntil nây. 10 ntil nau vay. Ndơ nglay săk. Vay lơi ta kơnh dê bơh. Kơnh mâm ƀư. Roi khăt săk, kŏ mân lah. Nau kơnh mâm prong lĕ kŏ mân lah. Nau kơnh. Kơnh ndơ ma hay là tham lam. Yor ri he say nar aơ tâm ban đŏng phung i ndrŏng nê, păng ŭch joi prăk nê, phung i geh ma geh prăk nê, păng geh 1 tỉ, păng ŭch 2 tỉ, 2 tỉ jêng păng ŭch hao, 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 hao. Jêng lah păng mâu ŭch i lah 1 tỉ trong phung bên dê. Nar aơ tâm ban đŏng, kon bunuyh he păng ŭch ndơ ri. Bialah nau i ndrŏng nê, mâu geh têh, Abraham ndrŏng đŏng, Salômôn ndrŏng đŏng, Đavid ndrŏng, khân păng tỉ phú a di. Bialah ăn khân păng jêh ri geh Kôranh Brah, ngoai geh Kôranh Brah. Nau ndrŏng mâu geh têh, nau kơnh mâu geh têh đŏng. Bialah nau he ndrŏng nê, mâu geh tâm di nau Kôranh Brah. Nê jêng i têh. Nau i joi prăk, nau i he ŭch ăp ntil ndơ nê mâu geh têh. Bialah nau he ndrŏng, mâu geh tâm di nau Kôranh Brah. Nê jêng nau têh. Yor ri he say tâm du huê, jêh tâm ban đŏng, nau geh ăp ntil Brah Ndu, Brah Ndu tê lah tê bơh. Geh ăp ntil ro, hay là mâu geh thiếu du ntil ro, păng geh ăp ntil. Bialah păng roh huêng, mâm ƀư, jêng lah dơm dam. Roh huêng. Yor ri he say biă jêng khlay ngăn. Brah Ndu quan tâm he tâm huêng, quan tâm he tâm nglay săk. Jêh Brah Ndu ăn ndơ, ê lor păng hăt njêng he, păng ăn ndơ sông sa he, kŏ mân tâm he, lĕ rĭng ndơ sông sa, kŏ mân lah, có khi lah mâu sông sa mâu dơi, đŏng ndơ sông sa, pao sŏ, rmeh lĕ. Bialah Brah Ndu ŭch lah, biă tâm huêng, ăt boi ndơ kơt he, nsoh mbŭt đŏng ndơ sông sa, ăn he geh nau i tâm rmeh, tâm huêng. Yor ri tâm huêng he nar aơ jêng păng geh nau i jêh hir nau Kôranh Brah. Tơlah he mâu geh nau Brah Ndu ngơi tâm huêng he, jêng he nsoh. Nsoh he hŏng kơt he, he lah he feeling tâm he dê bơh. Feeling lah he mâu geh ngiêt biăt, mâm he feeling, êng dê bơh. Tơlah he mâu geh sa êng, mâm he feeling, êng. Tâm ban đŏng tơlah he mâu geh Brah Ndu tâm he, păng geh nsoh tâm he, nsoh tâm ƀư nsoh ta ri. Geh păng lah i nsuôk dơm. Tơlah geh Brah Ndu tâm he, mâm ƀư păng geh nau peace. Peace tâm bình an, tâm nuih n'hâm he păng geh bình an. Yu lah neh ntu păng n'gơ, yu lah kƀah knap, jêh ri păng nuih n'hâm păng he geh nau bình an. Jêng păng geh nau feeling maak, păng geh nau maak. Jêh ri he saơ he geh Kôranh Brah jêng păng êng. Neh ntu tơ lah mâu geh Kôranh Brah, khân păng rvê ngăn. Khân păng rvê ăp mông nau. Khân păng mâu geh ntŭk nsing. Biălah he tâm Kôranh Brah he geh ntŭk nsing. Kôranh Brah mra tâm kơl he. Jêh ri he saơ tâm nau Yuăn, Cô-rinh-tô thứ nhất chương 6 câu 11 là: Trước đây anh em có đôi người như vậy, nhưng trong danh Chúa là Đức Chúa Giêsu Christ và trong Thánh Linh của Đức Chúa Trời chúng ta, anh em đã được thanh tẩy, được thánh hóa và được xưng công chính. Jêh ri he saơ ta mâm ƀư nôk kăl e geh du mpôl kơt ri, du mpôl kơt ri. Bri mâm ƀư yua ta ƀư Brah Yêsu nê, jêh ri mâm ƀư geh Brah Huêng Ueh, jêh ri mâm ƀư. Jêh păng mra mâm ƀư ta jêng lah păng thánh hóa, păng geh gĭl he. Păng mra gĭl he. Jêh ri tâm nê mâm ƀư jêng he, dôl he dơn Brah Yêsu nê mâm ƀư he baptem dê bơh. Baptem mâm ƀư, dôl baptem nê jêng mâm ƀư jêng lah he lah bu mbơh sơm ma he moh Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh dê bơh. Jêh ri bu mâm ƀư jêng he rao ma dak. Yor lĕ du ndơ, jêh ri he kăn dak dê bơh, oh no bơh. Bu mâu ê mâu kăn dak. Lah mâu kăn dak, dak ngăn dê. Dê bơh, he kăn dak. Yor ri nau tih he jêng Brah Ndu rao ma dak nê. Nau tih he, tru thờ Brah Ndu rao ma dak. Yor ri he geh nau thánh hóa, păng geh nau gĭl. Jêh ri mham Yêsu, tâm ban mham Yêsu nê mâm ƀư, gay chuai he ta bơh ntŭk khât. Jêh ri mham Yêsu nê đŏng gay rklaih he. Mham Yêsu nê đŏng gay tâm mlăp he đah Brah Ndu Mbơ̆. Jêh ri he saơ ta jêng khlay. Brah Ndu jêng păng rŏng he. Nê jêng i Pôl păng nkah ta jêng tâm ăp ngih Brah, jêng he saơ geh nau jrŭng, geh ma phung chroh he geh nau tuh ma tâm Kôranh Brah. Tơ lah neh ntu mpăt n'gơ jêng phung chroh he, nau he geh nau nŭp, he geh ntŭk nsing tâm Kôranh Brah. Yor ri he saơ ta, tâm nê Brah Ndu kơp he, tơ lah he geh nau gĭl dê bơh, oh no bơh, phung chroh he. Tơ lah he ăn geh Brah Huêng Ueh, Brah Ndu gŭ tâm he, he mra geh nau gĭl dê bơh. Păng mâu geh tâm ban, păng mâu geh tâm ban. Nôk kăl e he chuhat ngêt ndrănh, ntăk lah kơt ri. Jêh he gŭ tâm Kôranh Brah, jêh ri he mra chuhat ngêt ndrănh. Nôk kăl e he mâu gĭt Kôranh Brah, he tâm ban, tâm suai, tâm mưch, tâm mot, gŭ tâm Kôranh Brah, he nđa lơi. Nê jêng nau he gĭl, tâm gĭl tâm he. Kăl e jêng he mbơh ngơi mâu chrê, he gŭ tâm Kôranh Brah, he mbơh ngơi jêng chrê. Geh ndơ ri he lah respect, respect Brah he. Nê jêng he du ndơ nau pah, he gŭ tâm Kôranh Brah.